Alimentación tuqitwa arst'askaraktana, ch'ullqhi manq'anakasata manqt'asipxapiniñäni, sasin munat markachirinaka. Wawanakasaruxa ch'ullqhi manq'anak manqt'ayapxapiniñäni. Nayaxa jist'arakiristwa jilanaka kullakanaka, unidades educativas yatiqañ uta tuqi punkunakanxa, golosinas chinas ukanakax wali phuqstatapiniwa. Wali llakisiñjama, a ver, uka tuqita arusiskañäniw. Kamisaki hermana, jumankiw arst'asinkakima. Sí, buenas tardes, kullaka. Naya arxat'añ munt, ¿no? Aka alimentación ukax wali importante. Kunti arsktaxa, aka nutrición uksataxa, ukhampuniskiw. Manq'asiñaxa jila parte verduras, frutas. Y uka jiwasana ch'ullqi manq'anakaxa, kamsañas ukax legumbres, uka haba seca, maíz seco, uka lentejanaka, quinoas, qañawas, trigos, cebadas, uk'ampinaka utjnu, uka jila parte manq'asiñänix ch'arkimpi mä supitasa. Wali alimentopi marka, cuerposaruxa, fuerte ch'ullqi uchawayaxa. Nayaxa, mamax ukha tiempotx ukpuniw practicapxta, nax ukat yatiqasta, wawanakaxampis familiampis uk practicta. Janiw nanakax usuñ yatipkti familiax, janiw hospitalat sarañ yatkti, kunjamachi uka hospitalanakax. Entonces, nayax sañ munt taqpach markachirinakax jiwasaxa, jiwasan camponx uraqinipunitan, mask'itarusa achuyasiñän, ukax wali vitaminaniw, ¿no? Wali alimento ch'ullqi. Vallensa, yungasansa, altiplanonsa. Nax uk practict, janipuniw nax kunas uskitut na edadanakaxa, thujruni apenasaw sarnaqasipki, janiw mä kuwats aka ciudad markan sartañ puyrikil. Nax jan kunanit tunka kuwats kayuk nax jalawayt, inas jujakiw cuerpoxa. Janiw manq'añäkiti sinti jila aka wila aycha. Ukax wali usuniw, antojokiw manq'aña. Entonces, ukataw purakas bumpjam ch'itinta, apenasaw itnaqasipki, no, jupanakax lik'iptsi, jani lik'ïkiti uka impachuy, ukat juksayri ukaru inflantasix, ukataw ukham apin sarnaqasipkix. Janiw uka aychanakax sinti aycha rojo uka, uka aychanakax manq'añäxiti. Juk'itak antojoki jila partexa verdura, caldo de verdura, hasta wawanakasarusa escuelarux khithañaxa, uka zumo de zanahoria, jugo de naranja, nax estudiapkän wawanakaxa, nax cenatpuniw naranjas, mandarins alt'asirïtxa, ukat uk nayax wawanakaru churtxa. Zanahoriamas rebajatakiri arwax 15, 20xa, mä arwat na alt'asta. Uka sumunak nax churtxa. Ukat wali ch'ullqipxi jupanakaxa, wali inteligente. Jaqtasisas jani kaysp'akjaskitix, pero jichhürun na uñiktxa, pä marita na jaqtaspachaxa, kallachis q'ala ch'uqantat p'akjata, ukhama waw apnaqapxi. Uka jila parte, uka comidas chatarras, uka saborizante, ukaki apnaqapxix. Jani jupanakaxa k'it'añ intientxapxitu mayor parte, jiwasa k'it'asiñäni uka wayk'anaksa, yamas caldorux apant'asiñax soparuxa, uka cúrcuma, aguadonakarus, arroz valenciano, cúrcuma, uka wali ch'ullqinchirichix, entonces, ukham nayaxa practicapxaspa taqinisi, kunarus hospitalat sarañäni, kunarus farmaciat sarañäni, ukax janiw walipta ekstaniti, peora wali usunak apantasi. Doctoranakaxa q'arisiwa, chuymama ñusantatax ukat jan samjuñ puertat emergencia operañchisaw nan vecinoxaru jiwayxapxix. 100000 boliviano, 600 cancelapxi, 40 cancelxi jiwayatat todavía. Jani ukhamaxa jiwasaxa puriñasäkiti. Alimentacionankiw taqikunasa, uk nax arxat'añ muntxa kullaka, qhipürkama. Gracias, hermana.